Kumbola muryango wa 17. Bwana anamboza madzi mbararani. Mstari wa 1. Vikara marihombola nyika ya Sini, Aisiraeli osi makwenda harya na harya, here Bwana arizhoalagiza, hatha makifika hat'u haifwaho Refidimu, na makipiga k'ambi haho. Bai marihofika haryahu, o Aisiraeli makikwatya kulumira na k'ihu, kwa kukala Refidimu were k'ahana madzi bule. Kwa vizho machendamunenera Musa makimwamba, "Fup'e madzi funwe, funalaha na k'ihu." Bai Musa akiadzigidzya akiamba, "Mbona munaninenera mimi? Kwanoni munamujeza Bwana?" Ela kwa kukala were o at'u manafwa na k'ihu, makikaza kumuririra Musa makiamba, "We wafwamboza Misiri hamwenga na ana ehu na nyama ehu, udze ufulage na k'ihu kuku?" Bai Musa akimuririra Bwana akiamba, "At'u ano be tha nindahendadze mino Bwana? Kwani ho madzihofika be k'amakure na kunipiga mawe." Bai Bwana akimwambira Musa akiamba, "Mala athumia a siku kahi za o athumia a Aisiraeli wambole nao. Uathangulie o at'u kuno udzagwirira uryahu mudhath'ao uriwouhumira kupiga madzi ga muho wa Naili. Mino nindaima mberezo dzulu za iwe ko Horebu. Bai ukiripiga ro iwe, rindaboka madzi at'u manwe." Na lola Musa akihenda vizho zhenye mbere za o athumia a Aisiraeli. Bai Musa haryahu hat'u akiaiha Masa na Meriba, kwa viryahu Aisiraeli marizhomanung'unika na kumujeza Bwana makiamba, "Ela ye Bwana a hamwenga nasi jeri?" Mstari wa 8. Aisiraeli manaheha na Aameleki. Wakathi uwo kukidza at'u maifwao Aameleki, makidzagwaga k'ondo na Aisiraeli ho Refidimu. Musa akimwamba mwanamulume mumwenga aifwaye Joshua, "Tsagula alume mario machero mandakwendalumana na ao Aameleki mahehe nao. Mino nindakwendaima dzulu za cho kirima, kuno nidzagwirira wo mudhath'a wa Mulungu." Bai Joshua akihenda vizho zhenye arizhokala adzaangwa ni Musa. Akitsagula o at'u na akigwirana nao kwendapigana na o Aameleki. Kuno Musa, Haruni na Huri makipanda ho dzulu kirimani. Vikara k'ondo irihokala inaenderera, Aisiraeli makala makiaremera Aameleki wakathi Musa adzagoloza mikonoye dzulu, ela akiithinya thu o Aisiraeli were manaremerwa. Bai zhaenderera vizho hatha Musa arihokala adzatsoka mikono, Haruni na Huri makimurehera iwe aikile sira, gonya makigazhana, yuyu akigwira mukono wa kurya na yuyu akigwira wa kumots'o. Makiinula yo mikono ya Musa hatha dzuwa rikipothoka vizho. Na kwa ut'u uwo wenye, Joshua na at'ue makiashinda Aameleki zhomu zhenye kwa kualaga na mishu. Vikara k'ondo irihokala idzagoma, Bwana akimwamba Musa, "Viore vivi vidzizhokala rero kwa kwamba vikale ngira ya kumbukizira at'u. Kisha umwambire Joshua kukala o Aameleki be nindaashera ts'ets'etse mumu urumwenguni." Bai Musa akihajenga kijaja cha kumwambozera sadaka na akikip'a dzina akichiha, "Bwana Mulungu nde bendera yangu." Kwani waamba, "Inuleni dzulu bendera ya Bwana kwa kukala andaenderera kuaheha Aameleki hatha kapindi."